Böi oloi Fa'a. He Naruto, mifuli lato-latogu Naruto. Lato-latogu Naruto. Mi'aberu, mi'aberu. U'angadugö mi khö Jalawö, e. Mo mikadu lato-latogu. Alio khö mifuli lato-lato khögu. Ejo mibe'e lato-latogu Naruto. Alio. Lato-latogu, lato-latogu. Lato-lato khögu Naruto. Hadia mana khöu da'ö wa Ina Buru'u, si kali-kali rurogu. Tegu-tegu khöu ndraono ndra Ama Bune, Naruto fo makafa'a. Modi-modi ndrao, no lagadu lato-latogu. Hei. Ya'ia ba sindruhu. Me möi dögö modi, berarti no öröi lato-latomö. Ya'ia no uröi, mo so ira lahalö lamai khö khögu lato-lato. Ha? E Naruto, e Fa'a, mi'aberu, mi'aberu. Alio khö, mi'aberu. Mene, mene, mene beda, mene beda, e beda. Hadia masalah, sabar wa ibu, hewisa mege ceritanya da. Mifuli lato-latogu. Sabar Ina Buru'u. E Naruto, benar no mimai khö lato-lato Nina Buru'u da? Ha? Khö Nina Buru'u, mo iröi lato-lato me modi ia. Ba cerita Nina Buru'u andre, no mifake lato-latonia. Hadia benar da'ö, ma? Benar mafake lato-lato. Ba lö ma'ila ba khönia. Hana manö mo ma'ila ba khönia lö töinia misa ba da'ö. Pokoknya, ma'ila lato-lato, mafake, mamai. Ha böna, mo isura döinia misa ba lato-lato mena. Berarti tenga badangania nihalö lato-latonia. Sindruhu, ba tenga badangania mahalö. Yang penting, lö nihalöma lato-lato badangania. Me matörö lala no ma'ila mafake la. Hana wa lö mi'ila ba khögu, andre ha lato-latogu zi faböa ba khöu panoda. Hei, Ina Buru'u. Ih, pada ba lato-lato ngödi na Buru'u. Lato-lato ba khöu panoda. Tenga khöu so. Atulö sa niŵa'öra andre Ina Buru'u, e. Fefu niha iada'a molato-lato. So nisofugu khöu Ina Buru'u. Musim lato-lato iada'a ma tenga? Usofu khöu. Jawab da. Ya'ia. Hana iada'a wa ötudu ndra'aga no mamaikö lato-latomö? Hana ha khöu so lato-lato? Ba ha darua ami zanörö singa nomogu bale. Ha si'ai mitörö singa nomo taya lato-lato. Noa wöi da'ö Ina Buru'u. Ha'uga böli lato-latomö akhala bayar manö wöi daripada tobali masalah iada'a niha. Hadia rela ndra'o uŵa'ö lato-latomö da'ö Ina Buru'u. Ha? Lö tatu na khöu na ilato-lato do nanteng. Hadia manö bukti ba khöu da'ö? Khögu da'ö. Ia, buktinya hadia? Tenga ha khöu so. Tenga ha khöu so lato-lato. Lato-latogu abölö-bölö ofecu-fecu na lamaikö. Ina Buru'u, fefu lato-lato de ofecu-fecu na lamaikö. Abölö-bölö ofecu-fecu na sa lato-latogu Ama Bune. Ha? Berarti mau fitnah ndra'aga Ina Buru'u. Börö lato-lato nifakema tenga si meda. Fitnah ndra'aga khöu Ina Buru'u. Pencemaran nama baik, malapor ke dökö folis. Aboto bakha ba dödö. Malapor ke ndra'ugö Ina Buru'u, mötudu ndra'aga, möfitnah ndra'aga, ha? Börö tenga lato-latomö nifakema, tenga ofecu-fecu mege suaranya, fabobo manö. Ha? Ha? Hewisa le, mi'angadugö ndra'o. No nasa mihalö lato-latogu, no mimaikö, ba miŵa'ö mi'angadugö ndra'o. Hewisa sa'ae ndra'o. Ma'angadugö ndra'ugö wöi Ina Buru'u. Si lö u'ila ba ida Naruto, harus ögati lato-latogu iada'a. Lö ugati hö Ina Buru'u. Na öbunu böni ndra'o ya ndra'o, öbunu manö ndra'o ya. Tenga ubunu ndra'ugö niŵa'ögu Naruto. Niŵa'ögu ögati lato-latogu iada'a. Alö ufake. Ha? Nah, mulai fitnah ndra'ugö ju. Lö wajuna hala ju lato-latomö. Fitnah ndra'ugö ju. Pencemaran nama baik. Pencemaran nama baik. Mangadugö ndra'ugö. Nah, khöu sa. Mangadugö. Ha? Perlu la ngadugö ndra'ugö da. Lö manö rongo. Noa-noa da'ö aföli ita sa'ae khömi lato-lato andre, e Naruto, e Fa. No khönia da na lö mibua lato-lato Nina Buru'u andre, akhöu bayar khönia da'ö dania lö masalah. Yang penting böi fa'udu, lö masindro fa'udu ami. Eh? E Ina Buru'u, ha'uga dania böli lato-lato bayar. Ba lategu-tegu khöu ndraono ndra Ama Bune. Ha? Ufa'anö böi Ina Buru'u. Böi alu khöu lato-lato. Lö khöu lato-lato ba da. Hewisa khömi he Naruto? Hana migadu lato-latonia? Börö me baga lato-latonia, andrö ma magadu, na lö baga lö mungkin magadu. Eh? Maha lato-lato, lö hadisa ma ba danönia lato-latonia. Andrö wa mahalö darura kafa. Mifakiko lato-latonia. Lö hadisa ma ba danönia lato-lato Nina Buru'u. Taisa yomo, taisa yomo, yomo tafuma hai te bisa falato-lato. Ha?